Moamapoualis. Kema, onimitsili itech teyakatlakameh. Los hombres que iban dirigiendo a las tribus mexicas. Teyekankeh. ¿Kox tikilnamiki? Kema. Okinyekanaya nin altepetl. Kema, temachtiani. In oyuh omik Tlotepetl, cuando murió Tlotepetl, kema, niman ye konixketskeh in Kuautliketski, ye ik ualyaka mexika. Los mexicanos pusieron a Kuautliketski teyakan. Teyekankeh, kema. Au in ouasiko Huaxcuautla. Llegaron. Kema. Niman ye ik kitlalia tlalmomostli. Empezaron a hacer adobe. ¿Tleka, temachtiani, adobe? Tlalmomostli. ¿Tleka, temachtiani, tlalmomostli? Como montículos de tierra. San montículo de tierra. Más o menos así como cerritos para la casa. Kali okitlalikeh, okiololohkeh tlali, kampa kali yas tlakpak. Kali yas tlakpak. O sea que hicieron un montón de tierra para que la casa esté arriba. Más o menos en ese sentido, porque yo creo que se anegaba. Kema, temachtiani. Au in onasiko Huaxcuautla, niman ye ik kitlalia tlalmomostli. In onkan onoka matlakxiuitl omome. A 12 años. 12 años. Ipan Huaxcuautla. Huaxcuautla, como que lugar de guajes, algo así. Kema, melauak. Niman ye ualeua, onmotlaliko Cuautlicamac, temachtiani. Onkan motlalmomostikeh, yexiutikeh. Sí, ahí pasaron los años. Yexiutikeh, como que se añejaron ahí. Niman ye ualeua, onmotlaliko Matlahuacallan, se establecieron. Momotlalmomostikeh, temachtiani. Igual hicieron. Yexiutikeh. Otro tema. Ualeuakeh, onmotlaliko, temachtiani, Ocozacapan. Otro lugar. Kema. Kema, kema. No motlalmomostikeh. Kema. Makuilxiuitikeh. 5 años ompa. Kema. Ualeuakeh, onmotlaliko Cohuatepec, temachtiani. Okse yeyantli. Cohuatepec es la Sierra Madre Oriental o la Sierra Madre Occidental, es una sierra, una sucesión de cerros como parecida a una víbora, Cohuatepec. Xinechili ika maseualtlahtoli. Cohuatepec, este, tepemeh mouilanah, pues, kema. No motlalmomostikeh, noiuki motlalmomostikeh. Kema. Ye yuh nauxiuitl onokeh. 4 años. Kema, onkan, temachtiani, onkan molpili in inxiu. Ahí se amarró el año. Kema, temachtiani. Molpili in inxiu ompa, temachtiani. Pues sí, con 52 años. Kema, temachtiani. Ompa. Chiuknauixiutikeh. Kema. In onkan. Ualeuakeh, temachtiani, onmotlalito Chimalcoc. Okse yeyantli. Kema. Donde al segundo año erigieron, no motlalmomostikeh, ye yuh omexiutia. Tlazohcamati, temachtiani. Amitla.